হমা জানেইলু, মি বারো তপতি সিংহ নুয়া য়ারিহানলো, নুংশিপি ইমার ফিরালে আহিলু। Here I am Tapati Singh from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come here to share a new story that is about a foolish person. The name of that person was Jugol. The title of the story is Apangor Yari. Apang in Bishnupriya Manipuri language, apang is a word that means the foolish person, apang, the foolish. And the yari means the tale. So it is the tale of a foolish person. It is a folk tale. Our grandparents used to narrate this story to us. So today I am going to share this story with you all. Apangor Yari. Jugol was not at all serious in anything. Even if he was scolded, he kept smiling. He kept smiling. He couldn't do any work in an organized manner. He was not disciplined. He was not systematic. He was hardworking, but he was not at all systematic. At times, he was cheated also. He was cheated by his friends, by his neighbors. Therefore, his parents were extremely worried about him. This is Apang. Apang, Apang Jugol. I'm going to share this story today in my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. এগতে যুগল পারা আসেহে। ও, কিতাতে আপাং? কিতা করর তা? ফের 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 বুলে বুলে কিতা করর তা? ও, হেইচা হৌ গাছিতে পেট পেট উড়িয়া, পদিনার ডেম সিরাসত পারা। বুলিয়া মাতানিয়ে যুগল, ও পেইলু পেইলু, নাঙহান পেইলু, নাঙহান পেইলু বুলিয়াতে দাবদে বেলিয়া গেলগা। আসলেতে যুগলর মালকে তারে কাদার গরেত্ত পদিনার ডেম গাছি সিরিয়া আনগা বুলিয়া দিয়া পাঠাসিলি তা। তাতে আধা পথে আহিয়া পদিনাহান পাহুরে বেললো। পাহুরিয়াতে, নাঙহান পাহুরিয়াতে, হেইচা হৌ গাছিতে গিয়া, হেইচা হৌ, হেইচা হৌ, হেইচা হৌ, হেইচা হৌ। পদিনার নাঙহান নিংসিং অনি হৎনাহান। হেইচা হৌ, হেইচা হৌ, হেইচা হৌ বুলিয়া ফের ফের বুলাত লাগেসে। ঔহানাত ঔরে কাদার মানু আগই আহিয়া পথহানদে আহিতে দেহিয়া ঔরে আংকরের তা, কিতাতে যুগল বুলিয়া, কিতাতে আপাং বুলিয়া। তারেতে হাবিয়ে আপাংপা যুগল বুলিয়াই চিনেসিগো। হানতে তারে ঔহান আংকরতে তে ঔরে দাবদিয়া গেলগা তা। গিয়া পদিনার ডেম সিরাত গেসেগা তা। আজি মি যুগলর, আপাংপা যুগলর য়ারিহান, আরাক খানি য়ারি দিয়া মি আজি হুনুয়েইতু, আপাংপা যুগলুগো কিসারে কিতা কিতা করলো তা বুলিয়া। তাতে আয়া সিরিয়া দিল হা মালকরে, পদিনা ডেম গাছি। সিরিয়া আনিয়া দিল, তাত মালকে তা হার নাপাসে এহান অসেহান বুলিয়া। আরাক দিন বারো মালকে লেসিহান করেসে, ঔহান তেই মাতিরি তা, আজিতে বাবা দারু গাছি আনগা চেই টেঙারাত্ত গিয়া বুলিয়া। কামতে যেহিনা, কামতে না জিরার, যেহান মাতলু ইয়ার ইয়ে, হারৌ ইয়া, হারৌ ইয়া লেসি তা করের। তে মালকে লেসিহান মাতানিতে গেলগা, গিয়াতে টেঙারাত যারগা তা। টেঙারাত গিয়া দারু আনাত গেসেগা তা। গেলগা, বাত বুত খেয়া, হালু ইয়া, সালু ইয়া গেলগা। গিয়াতে পইলা গিয়া দারু গাছি উতা ইয়াম করলো, খমকরিয়া আনলো। আনিয়া এরে খালকরের বাসা, খানি বিসারা করতু বুলিয়াতে। খানি জিরা বেলিং হিনপেইলু বুলিয়াতে গাছ আকজারর তলে জিরাইতে তে তা উদে গুমজা পড়েসেগা। গুমজিয়া উঠিয়া চারহানতে বেলিটিকো পড়েসেগা, বিয়ানে গেসেগা। বেলিটিকো পড়েসেগা, ঐ মা, ডিল ইতু বুলিয়াতে গুর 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 বিসারলো। বিসারিয়া, দারু তোলা ফাঁকরিয়া, বাদিয়া বুদিয়া করতে তে মাদান অইল। এগতে তে মালকেতে চিন্তা করিয়া, কিহান ইল তা বুলিয়াতে বেয়করে মাতিরি, হাত হাত, আমি খানি তোর দাদা আংকরিকগা যিকগা, বিসারিকগা বুলিয়াতে নুকুলতারা তা। নুকুলতেই কান্দাহানাত যুগল আয়া ফৌইল, হো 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 করিয়া দারু তালো আয়া ফৌইল। ফৌইয়াতে মালকে আংকরিরি, "কিতা ইয়াতে ডিল ইলে তা? আমিতে তোরে বিসারাত বুলে নুকুলেসি দে চা," বুলিয়া। এমতে মাতের য়ারিহান এসারে এসারে ইমা বুলিয়া। "তে কিতাতে করতো, তি আপাংপা পুতকগো হারপাসা নাই হবা করে। আয়া বাত বুত খেয়া জিরেয়া থা।" এসারে এরে যুগল, আপাংপা যুগল। আরাক দিন বারো লেংকাই মাছ ধরা যিতারাগা তা, তার লেংকাই। মাছ ধরা যিতারা হানতে তাউ জপরিয়া সালসে, মালকরে বারে বারে মাতের, "ইমা মিউ যিঙগা নে," মালকেতে থক্ক যানা নাদিরি কুরাউ। কিয়া বুললে তাতে কামতে করের, যে করলে সিউ করে দের। তারে নাইলে নাউ চলের মানুতার তা বারো। মানু নাই অর্থ। না দেগন তারা, তারে সুপরু নাগনতারা। লেসিহান জপর বরিয়ে, কামহান কিতা ইলে তে যুগলরে লাগের। আপাংপা যুগলরে লাগের। এসাদে করিয়া মানু তাই লেসি খেইতারাগো তারে। ঔহানতে মালকে থক নুকুলানিতে নাদিরি তা। তা বারো কিতা করের তা? মানু আগই লেসিহান মাতলে তে লোমল নাই, মালকরে নাবাগার। নাবাগিয়া যিতেগাগো, লুকেয়া ইলেউ গিয়া লেসিহান করে দিয়া আইতে। ঔহানতে বানাউ পেইতারা হায়, ঐলো নাগনতারা, আপাংপা যুগল নাই, কুরাং গনতাই তা। ঔহানতে মালকে থক্ক যানা নাদিরি। হানতে মালকরে মাতের, "ইমা যিঙগা নে, মিউ যিঙগা নে, মাছ ধরা যিঙগা নে," বুলিয়া মাতের হানতে। "হায়তে যাগা যাগা," বুলিয়াতে দিল, যানা দিল, মাছ ধরলাগা। মালকো বাসাসে, "হায়তে বাসা, যুগল আহোক, মাছ কিতা তুলে ধরিয়া আনলে হাত করিয়া দিয়া খেইতাঙাই," বুলিয়া বাসাসে। যুগল আহিল, মাছলো আহিল হানতে মালকো হারৌ হারৌ ইয়া নুকুলি, নুকুলিয়াতে খলিগো চেইরি হানতে দেহিরি তা হুরু হারু মাছগুলি, কাকারাগুলি, চেঙর পোনাগুলি। মালকে জিগো পারা আসু বুলি, ঔহানর কাজে মি কুরাউ যানা নাদুরি তা তোরে। ঔ জাগাহানাত মাছ ধরলে কতিউ মাছ পেইতারা মি হার পাসু নাই। হে, তোরে এসাদে করিয়া ঠকেয়া এরে দিয়া পেঠিলা তা, তিতে হার নাপেইলে নাই। বুলিয়া মালকে জিগো পারায়া সইলি। ওরে নারে গুদগো পারায়া আহাসে, "হিনাগা যাগা" বুলিয়াতে সইলি আরো। আহে, আহে, তাতে যেতা মাতলো আহে। এমনই আপাং। সো গেলগা, গিয়া হিনিয়া বুড় পারিয়া আহিল। আয়া ভাত ভুত খেয়া থিরিল। এরে সাদে আপাং যুগল। এসাদে তাতা দিন যারগা, বাক্কাও ডাঙর অইল। মালকে খালকরিরি, এগরে বিয়াহান করে দিক, বিয়াহান করিলে খানি ঠিক অইব না কিতা? বুলিয়াতে হুত্তুমে কইনা আগো কিতা বিসারিয়া বিয়াহান করিলা তারে। বিয়াহান করিয়া নুঙেই আসে, কিতাউ নেই, হবাই আসি। কইনাগো হারপিরি, তার য়ারিতা হবা করে হারপিরি, কিতাউ নেই। তিলে হবাই আসি। এখুরুমতে কইনাগই মাতিরি, একদিন ঘরে গিয়া ইকানে আমার ঘরে বুলিয়া। হইল করাং মাতিরি, আপাং উগোরে মাতিরি, মাতিরি আরো তো পিসেতে। হায় দে, যিগা বুলিয়াতে মালকো দিল, দিল আরো তে গেলাগা। একদিন পইলা যিতারাগাতা, হরিয়লর ঘরে। গেলাগা আরো তে জাঙিয়ক আহাসি, নুয়া জাঙিয়ক জিলক আহাসি, কতি হারৌ অসিতা তানুতে। হারৌ অয়াতে মেঠেল মেঠেল রাদিয়া থইলা। এখুরুমতে তাও খেইল, জিলক জাঙিয়ক হবা করে খেইলা। খেয়াতে রাতিহান অইল, রাতি ঘুমজিলা। রাতিহান অনাই তে আপাঙর পেট উগো ঘুরুক ঘুরুক। ও ভাই, কিহান অইলতা হে, বিয়াতে পেট কোয়াতে আসে। বারো থায়া, বারো খানি ঘুরুক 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 করে। ওই মা, এ বারো খালকরের, বা, তানু এপেইতে কুরাং যিতারাগা কি বুঝানে। কিহান করতু দিতা হে, বুলিয়াতে খালকরের। পিসেদে তে না না করে, তাতা না করিয়া দিয়া হে। বুক উঠিল। বুক উঠিয়া যাঙগা বুলতে তে ইমে এপেইতে ব্রাত করে করে বেলল। ওই মা, কিহান অইলতা, বুলিয়াতে তাগই ডরপাসে। হে ভগবান, বুলিয়া ডরপাসে। ডর পেয়া চারহানতে দেহের তা। ও ভাই, মাঙনি উসানিতে আটিয়া আটিয়া যারগা হে। ও ভাই, তানুর এপেইতে লেলে কইয়া সাদে ঘরর বিতরে করলু, আটিয়া যারগাহান তো কসে, বুলিয়াতে তাগই ঙাক করিয়া চার। আসলে তে তানুর ঘর উহান টেঙারার কাদার ঘরগো। দুলবি আগো আয়া হমাসে হাতা। দুলবিগো তপ্তা উচানি পড়ানিয়ে তে উগো তাপকরে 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 আটিয়া যারগা। তাতে দুলবিগোতা না দেহের। উচানি আটিয়া যারগাহান দেহিয়াতে ঙাক করিয়া চারতা। চেয়াতে খালকরের তো, "ও বাবা, তানুর এপেইতে হবাসে, যেতাও আটিয়া যারগা হে," বুলিয়া। হবা করে চারহানতে দেহের তা। আটিয়া গিয়া পইলগা। ওই মা, ওয়াই সাঙ্গুলু বুলিয়া তার করণীয় কামতা করিয়া বারো ঘুমজিল। কারো না বাগিল য়ারি উহানতে, মইলকরো না বাগাসে। এহানতে সিং অসে যেতাও। থাইল সাদে ঘুমজিয়া। বারো পিসেকার দিনে বারো খেয়া পিয়া বারো রাতি ঘুমজাসি। ঘুমজাসি, হারৌপা য়ারি কিতা দিয়াও। হারৌ অসিগো হাবিহান, নুয়া জাঙিয়ক জিলকে সিয়া। রাতি ঘুমজাসি। ঘুমজাসি, উপেইতে বারো ঘুরুক ঘুরুক করে। ওই মা বুলিয়া খাং লাগিল। ওই বারো খালকরল, হে, কিতাও নেই। তানুর এপেইতে লেলে কইয়া করলে আটিয়া যারগাগো, কিতাও নেই, বাদ দে, বুলিয়াতে ডাটিয়াও থাই। আইতে আর যানার কিসা করতো কথা বুলিয়া দুয়ার যানার হৎনা না করে। তাতে ইমে এপেইতেই করলে আটিয়া যিতইগাগো বুলিয়া, ইমে উপেইতেই করে বেললো। করিয়াতে চার খুব করে। খুব করে চেইতে তে, ও ভাই, আজিতে না যারগা হে। হই মা, কিহানতে অইল? আজি বারো কিয়া না যারগাতা? বুলিয়াতে খাং লাগিয়া চার। চেয়াতে তাগই কাদা পাড়াদে সাদে কিতা কিতিহান পাউরি না কিতা চেইতে তে লাঠি আগো পেইল। লাঠি আগো পানাই তে লইলো, গুতার। কিহান থাইব খালকরো যে। গুতার এসাদে। গুতিয়াতে মাতেরতা, যাগা হে, যাগা হে, যাগা হে বুলিয়াতে গুতার। ওসাদে মাততে মাততে তে নারগো নুকুলে পড়েসেগা। ও ভগবান, মোরে কিহানে? বুলিয়াতে তা সাদে মাততে মাততে নারগো নুকুলেসে। নুকুলানিয়ে তে কইনা বুক উঠলি। বুক উঠিয়া চেইরিহানতে পরলেহান করেসে নাই। হই মা, তি তে পরলেহান করেসত নাই। বাসা, বাসা, বাসা। নারো নানে কালি, বাসা, বাসা। নিজে আনো করতো বিয়ানার ফোক বাসা। বুলিয়াতে কইনাগই তারে এসাদে মাতলো। মাতিয়া কুরাংকারতা ঘুমজানি। ইমপানিয়া বয়া থাইলা দুগয়। থাইলা পিসেদে তে। বিয়ানহান ঙালফো ঙালফো দিতে তে কইনা উঠিয়া, তাপকরে তাপকরে, মানু হাবি ঘুমজাসি নাই। তাপকরে তাপকরে উঠিয়া উতা কিতা নিকিয়া পুসিয়াতে মাতিরি কইনাগই, হাত হাত, আর না থাইবাং। এহান হারপেইলে তো বড় লাজ পেইতাঙাই। বুলিয়াতে কইনাগই মাতিয়া, অহান মাতানিয়ে তে গো হায় হায় বুলিয়া ইয়া করিয়াতে, তানুতে বিয়ান ফুয়ান একদম মানু উঠানির আগে সালুয়া নুকুল্লা। নুকুলিয়াতে দুয়ার উহান তাপকরে খুললা। মুকিলা, মুকিয়াতে তানু তাপকরে নুকুল্লা। নুকুলিয়াতে বারো তাপকরে সাদে গাঠিলা, গাঠিয়াতে এগদে এগদে চেইতারা, কুঙ্গো দেখলানি বুলিয়া। চেয়াতে ইমে উর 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 করিয়াতে তানুতে হৌ চুটে ঘরেদে সালুইলা। আগেদেতে গিয়া পড়লাগাতা, ঙাল করে ঙাল করে তা কাম করিয়া গেলাগাতাউ হবা অসে। নাইলেতে কিহান অইলইস, হারপারাই নাই কামহান। আজিকার য়ারি এহানে পেতলম করলু। ধন্যবাদ।